علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ راجدھانی دی کہانی شروع کریندے پئے ہیں، سفر وی کریندے پئے ہیں تے نال نال تہاکوں ݙسیندے وی ہیں کہ راجدھانی دے وچ اڄ دیاں خبراں ہن کیا۔ دوستو، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد دے وچ اڄ قومی اسمبلی دے اجلاس دے وچ دھواں دھار تقریراں تھین۔ مذاکرات دا جڑا مسئلہ چلدا پئے، او مذاکرات تھیندن، نہیں تھیندے، کیا تھیسی، اے ساریاں ڳالھیں اڄ وی تھیندے رہ ڳئن۔ خواجہ آصف نے ڳالھ مہاڑ کیتی ہے تے عطا تارڑ نے گفتگو کیتی ہے، اعظم نذیر تارڑ نے گفتگو کیتی ہے، پاکستان تحریک انصاف دے جڑے ممبران قومی اسمبلی ہن، انہاں نے اڄ خطابات کیتن، دھواں دھار خطاب علی محمد خان اڄ ہک واری ول کیتے، شیر افضل مروت تے باقی لیڈران وی خطاب کریندے رہ ڳئن تے او ول ول ہکو سوال پچھدے رہ ڳئن کہ تشدد کیوں کیتا ڳئے کارکنیں تے۔ لڳدا ایویں ہے کہ مذاکرات دا جڑا مسئلہ ہے، او اڳونہاں ویندا تھیندے۔ اڄ پاکستان تحریک انصاف دے چیئرمین، بانی چیئرمین عمران خان صاحب دے کیسز دے حوالے نال وی ہک اہم پیش رفت تھئی ہے۔ خاص طور تے 190 ملین کیس جڑا ہے، بالکل آخری مراحل اچ پہنچ ڳئے۔ پراسیکیوشن دی ٹیم اپݨے حتمی جڑے دلائل ہن، او اڄ ݙے ݙتن تے عمران خان صاحب دے وکلا توں وی کل حتمی دلائل منگ گھدے ڳئن۔ ہو سڳدے کل کیس دی سماعت مکمل تھیوے، فیصلہ کل آندے، پرسوں آندے، بہرحال اے فیصلہ قریب ہے۔ ڳالھ مہاڑ توں بعد علیمہ خان صاحبہ نے گفتگو وی کیتی اڄ۔ انہاں نے آکھے کہ عمران خان صاحب، اے جڑی مذاکرات دا معاملہ چلدا ودے، اوکوں ݙیہدے ہوئے جڑے سول ڈس اوبیڈینس یا سول نافرمانی دی جڑی تحریک ہے، اوکوں اڳوں ہی کر ݙتی ہے۔ انہاں نے آکھیا کہ ݙو شرائط ساݙیاں ہن، او شرطاں اگر حکومت من گھندی ہے تاں ول جڑا ہے خان صاحب جڑا ہے اپݨے جڑی بیرون ملک مقیم پاکستانی کوں آکھیا ہوئے کہ تساں اے نہ بھیجو، ریمیٹنس نہ بھیجو، پیسے نہ بھیجو، او کال واپس گھن گھنسن، ورنہ او کال ݙے ݙیسن۔ اے تاں ہئی ڳالھ مذاکرات دی۔ باقی وفاقی کابینہ دا اجلاس وی تھئے۔ کابینہ اجلاس توں بعد اجلاس دے دوران وزیر اعظم صاحب نے گفتگو وی کیتی ہے۔ کابینہ اجلاس دے وچ کرم دے وچ جڑے واقعات تھین، اوندا وی اڄ جڑا ہے جائزہ گھدا ڳئے۔ افسوسناک خبر کرم وچوں آئی ہے کہ اکتوبر توں گھن کے ہݨ تک، ایویں 2 مہینے یا 2 مہینے 5 ݙینھ دے اندر، 29 ٻال جڑے ہن ہسپتال دے اندر دوائیاں دی کمیابی پاروں، دوائیاں نہ ملݨ پاروں اپݨی جان توں ہتھ دھو ٻیٹھن۔ تے اڄ جڑا ہے فیصل ایدھی دا طیارہ وی اتھاں کرم دے وچ پہنچے، ادویات گھن کے۔ ایں توں علاوہ وزیر اعظم صاحب نے وی کرم دے وچ جڑا ہے واقعات ہن، اڄ قومی اسمبلی دے وچ وی گفتگو تھئی ہے انہاں واقعات دے اتے۔ ایں توں علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے وی اڄ قومی اسمبلی دے وچ دھواں دھار خطاب کیتے تے ہک واری ول تنقید دا نشانہ بݨایا حکومت کوں کہ حکومت جڑا ہے 26ویں آئینی ترمیم دے موقع دے اتے مدارس بل پاس کروایا ہا، مدارس بل کوں ووٹ ݙتا ہا، پورا مہینہ مدارس بل دے اتے بحث مباحثے تھیندے رہ ڳئے۔ اوں بحث مباحثے دے دوران کہیں نے وی اوں بل تے اعتراض نہیں کیتا تے اڄ اعتراض کیوں کیتا ویندا پئے؟ اے ڳالھ جڑی ہے اڄ انہاں نے آکھیا کہ حکومت کوں چاہیدے کہ فوری طور دے اتے مدارس جڑا بل ہے او ہݨ ایکٹ بݨ چکے۔ ان دی وجہ اے ہے کہ صدر کوں ݙوجھی واری اعتراض لاوݨ دا اختیار ہی کوئے نہ ہا، چونکہ قانون دے مطابق او ایک ایکٹ بݨ چکے تے حکومت کوں ہݨ فوری طور تے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر ݙیوݨا چاہیدے۔ اڄ مدارس بل دے حوالے نال وی ہک ٻئی پیش رفت اے ہئی کہ ایم کیو ایم دے وفد نے مولانا فضل الرحمان نال ملاقات کیتی ہے تے ملاقات دے وچ مدارس بل تے وی ڳالھ مہاڑ تھئی ہے تے کراچی تے سندھ دی جڑی پالیٹکس دی سیاست ہے، اندے نال نال ملک دی مجموعی سیاسی صورتحال دے اتے وی تبادلہ خیال کیتا ڳئے۔ خالد مقبول صدیقی جیڑھے وزیر وی ہن، وزیر تعلیم ہن، آئی ٹی دے منسٹر ہن، او ڳئے ہن، نال گورنر سندھ او وی ڳئے ہن تے باقی فاروق ستار تے باقی ایم کیو ایم دی جیڑھی قیادت ہے او ڳئی ہئی۔ انہاں نے آکھیا کہ اساں جیڑھا ہے نا ملکی سیاسی صورتحال تے ڳالھ مہاڑ کیتی تے نال نال اساں اے وی آکھیے کہ جیڑھا مقامی حکومتیں دا جیڑھا اختیار ہے، اوندے تے وی ڳالھ تھی، ہووݨی چاہیدی ہے۔ لوکاں دے جیڑھے بنیادی حقوق ہن، او لوکاں کوں ملݨے چاہیدے ہن۔ اوندے تے وی ڳالھ مہاڑ تھئی ہے تے مولانا نے امید ظاہر کیتی ہے کہ حکومت جیڑھا ہے، فوری طور تے مدارس بل جیڑھا ہے، اوندے حوالے نال ایکٹ جیڑھا ہے، او بݨا کے تے گزٹ نوٹیفکیشن جاری کر ݙیسی۔ اے ڳالھ تھی ڳئی مذاکرات دی تے مدارس بل دی۔ تے ٻیا ہک اڄ اہم فیصلہ اے تھئے کہ وفاقی حکومت نے ڈیجیٹل شناخت دا ہک ڈیجیٹل اتھارٹی بݨاوݨ دا اعلان کر ݙتے۔ نیشنل ڈیجیٹل اتھارٹی، این ڈی اے، بݨسی، جیندے وچ تمام پاکستانیاں دا جیڑھا ڈیٹا ہے، اوندا نادرا توں، پی ٹی اے توں تے ایس ای سی پی دا ڈیٹا گھن کے تے ایف بی آر، اے تمام ڈیٹے ہن شہریاں دا، انہیں تمام شہریاں دا ڈیٹا جیڑھا ہے، او یکجا کر ݙتا ویسی۔ اسٹیٹ بینک توں وی میرا خیال ہے، حکومت نے آکھیے اسٹیٹ بینک، نادرا، ایف بی آر، ایس ای سی پی، انہیں ساریاں دا ڈیٹا گھن کے تے ہکو ڈیٹا بینک بݨسی، ہیلتھ دا وی ہوسی کہ تمام لوکاں دا جیڑھا ڈیٹا ہے، او ہک ہی جاہ دے اتے ون کلک تے آ ویسی۔ بندے دے ناں، پتہ، شناخت، اوندی جائیداد، بینک اکاؤنٹس، جو وی بندے دا کچا چٹھا ہے، او ہکے شناختی کارڈ دے ذریعے جیڑھا ہے، او ہوسی ہر کہیں کنے، ہر کہیں دی دسترس وچ ہوسی۔ کوئی وی کہیں دے بارے وچ انفارمیشن گھنݨ چاہسی، تو نیشنل ڈیجیٹل جیڑھی اتھارٹی ہے، او ایندے واسطے باقاعدہ ایس او پی وی بݨا ݙتے ڳئے ہن۔ صوبے کوں وی انوالو کرݨ دا آکھ ݙتا ڳئے۔ باقاعدہ جیڑھا ہے، ایندے فنڈ دے حوالے نال وی ڳالھ مہاڑ تھئی ہے، منظوری وی ݙے ݙتی ڳئی ہے۔ ایں حوالے نال مزید اپڈیٹ انفارمیشن تہاکوں ݙیسوں راجدھانی وچوں۔ تے ایں توں علاوہ راجدھانی دے وچ اڄ ٻی خبر جیڑھی اہم ہئی، او سپریم کورٹ توں آئی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے سپریم جوڈیشل کمیشن آف پاکستان دے جیڑھے ایس او پیز بݨاوݨ واسطے عوام کنے وی باقاعدہ طور دے اتے تجاویز منگ کیتے ہن۔ انہاں نے آکھیے کہ عوام ای میل دے تھرو اپݨیاں تجاویز ݙے سڳدن تے خاص طور تے ججیں دی تعیناتی دے حوالے نال جیڑھے قواعد و ضوابط ہن، او وی کجھ سامݨے آئن۔ اے ہن سئیں ساریاں ڳالھیں باتیں جیڑھیاں راجدھانی اچ چلدیاں پن۔ باقی کوئی خیر خبر ہوسی تاں او تہاݙے نال سانجھی کریسوں۔ اڄ دی راجدھانی کہانی ایہا کجھ۔ ویندے ویندے ارداس ایہا کریساں کہ دوستو، میری اے جیڑھی کہانی ہے، ولاگ ہے، شیئر لازمی کیتا کرو۔ فیس بک تے ݙیہدے بیٹھے ہو، فیس بک تے شیئر کیتی ونڄو۔ یوٹیوب تے ݙیہدے بیٹھے ہو تاں اوندے تے شیئر کرو۔ اگر ٹویٹر یا ایکس تے ݙیہدے بیٹھے ہو تاں اتھاں وی شیئر دا آپشن موجود ہے، اتھاں وی تساں شیئر کر سڳدے ہو۔ کل سویرے تک اپݨے دوست، اپݨے ہوسٹ غضنفر عباس کوں ݙیو اجازتاں، رب سوہݨے دے حوالے۔